Gimana, enak? Sadap sekali ini kue ini memang. Jelas lah, so biar dulu ini dia dong. So senang kita pe hati. Kita ada surprise. Apa lagi? Tada! Kita kua so bilang nda usah kasih hadiah aja pa kita. Hah? So bilang nda usah kasih hadiah pa kita. Masa le kua. Namanya ulang tahun, no. Mari lihat dulu. Tada! Eh, bagus sekali. Batu bacan. Ini batu bacan? Iyo. Bagus to, ngana suka? Perempuan punya ini. Perempuan punya so ini? Iyo. Oh, coba. Ih, baru nda pas. Masa memang kita mau pakai perempuan punya ini. Ih, pa kita pas. Oh, ngana ini. Aduh, man, masih ada lagi, masih ada lagi. Nda papa, ngana kan nda suka hadiah. Sudah jo, kita nda usah jo, biar jo, nda usah. Cuma kue jo? Kue jo, cukup kita. Jangan, nda boleh, tunggu. Hei, ada hadiah lagi. So bilang kua sudah jo. Ngana pe hadiah kita yang senang. Bilang kua sudah jo. Ngana ini to, ini mesti hadiah. Ah. Ada. Ini pasti batu bacan asli to. Eh, bagus sekali. Eh, bagus. Kurang sama ini, ini. Coba pas. Perempuan lagi ini. Hah? Ih, terlepas. Ih. Ih, ih, pas bagus. Astaga. Oh, ih. Beres ini. Ampun. Ini ngana bali for ngana ini, ngana. Nyanda. Kita bilang untuk laki-laki kong. Nggak mungkin. Hah? Nggak mungkin, nggak mungkin. Aduh. Duh. Nanti jo dang, masih ada terakhir, no, ini terakhir. Oh, nanti masih ada lagi nggak? Kurang dua, buang-buang doi ini. Nyanda, eh, nah. Duh, gimana, eh? Ah. Kalau ini pasti ngana suka deh. Mana? Ini ngana pakai. Mari, kerja. Kalau begitu kita yang buka. Hah? Dari tadi ngana buka, ngana punya semua. Lalu kita yang senang. Pasti ngana suka, ha? Ini pasti tas pi sidang ini. Iya, pi sidang. Besar ini. Bagus sekali. Oh my God. Suka to, ada depe mas-mas. Ih, kiapa ngana mo sedih? Tra apa-apa. Punya ini. Hah? Nih. Perempuan lagi. Ini masa ta mo pake bagini, bagini, kong bagini? Nyanda, bukan bagitu. Dia ini kong se bagini. Kong kita mo bawa bagini? Iyo, di arisan. Aduh, masa kita laki-laki kong bawa tas bagini? Ah, nanti jo dang, kong nda ada. Ngana punya lagi dang ini dia? Oh, memang so otak-otak. Ini ngana ulang tahun jo. Ngana ulang tahun. Kenapa ngana ulang tahun? Semua ngana punya ini dia. Itu ngana punya kua, ada salah kirim. Oh, memang alasan sekali.